wakichäwinkaskaraktan. Ukhamasti katuqt'añäni jilata Jacinto Cusicanqui, jupaw purt'aniraki, jaypaxa, y hasta aka directorio de Curaca ejecutivo, uksa tuqi aka ejecutivo, marka Camata, jay uksa tuqitay jilat kullakanaka. Provincia Muñecas, Ayata, jay uksa tuqit jutant'awraktan. Jilata Jacinto, askïpukïpan, kamisaki arst'awiñäni. Normal. Kamisaki. Arst'askakim jilata. Walikiwa jilata, askïtarikïpanay jila. Kumaraki kullaka, jilata, y qawqhanich visitir juta puriniraktan ukanakaru, ¿no? Entonces, ya visitir jalanuwayta, hermano. Walik jilata, y hasta waliki khaysa provincia Muñecas, Ayata markan kunjamakis qamarasisipki jilat kullakanaka, arst'awiñäni. Khaysa municipio Ayata uksanxa walikiw qamart'ataskaraki. Aya provincia Muñecaxa kimsa seccionaniwa. Ya. Altiplano, valle, trópico. Pero khaya trópico uksanxa mawk'ita thakiwa wali, jan walixiti. Jithawayxiwa, deslizamiento sapxixa ukham, ukat flota Apolo janiw jutxiti, ya. Entonces, flotas sectoriales, ukanaka purt'antaskaraki. Ya. Ukat naya chiqpachansa ist'apxaraktwa aka como comunicación taypi, jiwasnakan utjistu, facilitjistu taqiwjana, akansa jumarak anchhitatuna, wali yuspagarataptawa chiqpachansa aka mä ulaqas apaskach ukhamaw, ¿no? Sepa tarde wakist'apta, entonces wali yuspagaratapta jilata kullaka. Aka tardenxa chiqpachansa nayaxa arst'añ muntxa, ist'awaytwa aka jilatanakax sarantapxi como candidato presidencial. Uka taypin chiqpachansa nanaka clase campesina. Ukatakixa wali chuyma ust'ata jikxatasipta. Ukatwa purt'aniwayta akhama cargonïkasina khaya 2300 purt'aniyät, ¿no? Uka khuma jach'a silluni gobierno apnaqarakin Sánchez de Lozada. Entonces, 90 días aka teatron nanakax aguantapta aplandi coca, ¿ya? Entonces, ukhamanakampi jikxatatawa, kunaymana, entonces, uka jilanakax chhaqaniwa, ukhamamäxiti, nanakax dirigente jamax ukapach maraxa, wali saykatatan, naya ukapachaxa, qamasarakiyätika provincia Pacaje, de la octava sección Santiago de Callapa. Ya. Pero ukaxa subcentralata, pero representawaytwa como ejecutivo de la provincia. Entonces, uka marawakanxa hermana Felipe Quispe, hermana Rufo Calle, aka 20 provincias jilanakawa nanaka akan manq'at aksir mantawayt. Justicia jikxatañatak. Pero chuymakanxa nayax uñjarakta hermanos autoridadnakaxa, como subcentrales, central agraria, secretarios generales, janikipï kunsa arsuyxit jilata kullaka, amukamukïxapxiwa, ukat jan ukanak arsupanxa, tata gobierno arsixa, janirikipï amtasxarakistutix, ¿no? Aka gasolinas irxatawix, canasta familiar, jilpach wawanïka kunjamanpachas jilata kullaka, wali sintkayaw, amuykayaw, no sé, kunarupinix puruyixsiñäni. Pero akat ist'awarakta, jilatanakax purt'anipxi, pero no, mä mallkus arsunkitakat. Pero arsuni más bien alix ex autoridades, ukhamanaka purt'an ist'ataw, ¿no? Aka radio civil, pero isch'ukita kawkhansa. Entonces, hermanos, ukatjama jutawayrakta naya, kunata aka jilanakax jan uñjpachas. A ver, art'aks art'ani, janit uruxtapxarakispas, sasin purt'anawayta, hermanos, kullakas. Pero nayax ist'awayt chiqpachan aka jilanakaxa. Como decir, el Andrónico, Evo Morales, ukaru mayta jilanaka uñtaskapxäna. Pero jichhürunakan jikxatatapxa puro Samuel, no sé, José Luis, Eduardo, Eva Copa, hermano, discúlpame. Kunakis kamaskpach tata dirigentenakaxa. Dirigentenakax qhanpachax, hermano, uñatatasxañäni, hermanos, aka 20 provincian jakiritanwa. Nueve departamentopacharu sañ munta, hermanonaka. Autoridadnaka jichhürunxa, alaxtataxtanwa, qhan sañäni. Alaxtataxtan, janiti mä suma presión vecinos, mä manq'a platamp alatakixtan, hermanos, dirigentes, como indígenas, ukhamakixtan. Ukat jichhax chiqpachansa, jumanakax arst'aniptawa, aka radio tuqitnax isch'ukisktxa, hermanonaka, wali sum parlt'aniptax, cambio, cambio. Mä suma presidente ut'asiñan jiwas castata, indigenata. Akistapsa, indigenanak uñjtnayaxchax, ukax jumanakan indigenapatapaya. Alaxtasktan hermanonaka, secretarios generales, subcentrales, central agrarias, ejecutivos de Santiago de Callapa, ukhamara provincia Muñecas, kayan chiqparin jilaqata, sullka kuraka, kurakas, ejecutivos, alaxtataxtan, hermano, qhanak sapxam, hermano, nayax kunapachataka 2003-anxa como dirigente, subcentral agrarias de Santiago de Callapa, manq'ata qisniruw mantawayta kana, justicia katuñkama, ukhamatwa iskapmukuytana, aka mach'a ladrón Sánchez de Lozada. Icha ukuna alcalde como que es que sacan acá, falta, no falta su mano acá. Ningún ex dirigente tiene que entrar, ningún ex dirigente no tiene que candidatar. Ahora, ¿qué está pasando? Ahora, acá me falta ser aquí. Hermano Andrónico, hermano Jichhawpa jila, jumanak tuktarapi despreciapxarakta. Hermano Evoru kamsaptas, aprovechador. Ahora de vuelta quiere volver. Jumanak otran, hermanos. Dirigente urunaka yatiwixtanwa. Janiwa, Evo Moralesaxa, kuns lurawaykit, solamente obranak más bien asumistawiwa. Ata kuya sumar, sumar aptanir piensawaypa. Khitis aynastayxa, jupaxa jan experiencian dirigentena katuqaw, sindicales, hasta alcaldes, concejales, todo. Jan inter jilanaka, qullqi interés jilanaka ut'axi, uka qullqis interesnakaxa, jani uru instaxaptaki partido más. Ukhamatjama, hermano Evo Morales, aynachtaway. Jumanakan juchachatanakama, Evo Morales sarkama wakt'away. Hermanos, Andrónico mismo, él era masista, traición. Unas qhanak sañan, hermano. Jani ukhamañaktan jichhürun, hermano. Evo Moralesaxa, jan aymar parlariw. Aymar parlariw, naya ulta. Bien, exactamente, era yerno de vecino, departamento Oruro. Pero hermanos, jumanaka sapxaptax, aymar parlchispaxa, janipuni ist'irixtan, kawkis aymar parlariw. Kunjamarak jilatanak, kullakanak, diferentes provincias, ist'askapachata jilanaka. Muspat aljama, kunasan aymar parlaxa, aymarax waliskachatatäna, jan yäqata, despreciat, ukat jupax jan arskanti. Jichhürkamas jiwaspacha, despreciastan aymarxa. Kawkit La Pazna tawaqunaka, kult'anxa, wayna persona kamsaptas. ¿Qué dice? ¿Cómo? ¿Cómo hay paltan janich jilanaka? Kunas p'inqastan aymara, jila, p'inqatapinixiw. Pero aymarax ancestral, matriz, lengua. Quechua qhipata de Perú tuqit puriniskan. Pero quechua más bien parliwa, hasta subtenientes, capitán, general de brigada, parlt'apxiwa quechuata. Anchita mayores ist'aka radio Taxmayna jilax dirigente purt'ani. Quechuata arst'as jakumañatan jilanaka. Como Pacajes, Aroma, Loayza, Villarroel, kunas p'inqasiwastan aymara parlaña. Janipuni aymara parlañ munxtanti jiwaspacha. Ukhamatjamaxa, peorapi, jiwasax nomanayasktan uka q'aranakampix. Jichhax kamacht'añänisa, alegrame lo que salta el mundo. Chiqpachansa, nayax muntxa, qhanpach arunxa, aka carta magna sapxi mä arunxa, mä arunxa Constitución Política del Estado, ukax naya 1825, ukapachat lurat jichhakam apnaqtanxa nacionanakax. Como ser Chile, Perú, Venezuela, Bolivia, todos ellos. Pero kamachñas jichhax, ukaw jaqukipañatana, ukax jaqukipañatakixa, wali sangrenak wartañaraki kustistani. Pero kawkis qalltañapaxa, secretarios generales, subcentrales, municipios, ukanakawa apsupxañapa mä estatuto, ukat puriñatanwa chiqpachansa, mä constitución política indígena originaria, Abya Yala, ukhamna amuyt, jumanakax kunjama amuyt'apxarakta. Khitis mantañänixa, nayas mantäxa, aka jila rari sangre oran chawakir jilanakas mantanixa, gobierno pasirnakas kikpapin apnaqaskañäni. Porque ley es ley. Ukaru taqi jani khititan siwasax mayjat apnaqirix uka mandación. Janiw purirksnati, qhan saskix jichhax waswarayp'anakasapxixa, campesino indígenatakix janipiniw ejecutivo cabeza lurksnati como presidente. Lursnawa como gobernador, concejal, diputado, makatsnaw, pero más p'iqi janipiniw ucht'aksnati, sit janichix hermanonak. Uka Constitución Política del Estado akham saraksa, sasa uñchanxaptax, ¿no? Pero hermanos, pero nayax uk'amp, cambiañan, abolitaxpan uka Constitución Política del Estado, lo que han elaborado 2825. Ukapachat janipinta amtapta, jani liyt'asiñasa jach'a jucha. Kaslan talañasa, wala jach'a lagrasa paqat ukhumanaka uñjasiwaytan achilknaxa. Pero jichhüru wawanaksnax liyt'añatxas macharaktan, profesionalnakamäxaraktan, kunskamasa, lipkataxtan jupanakar jichhax aka dirigentenakar, qawqhanis jichhax campesino lipkataxtan, Samuel Doria Medina, Andrónico, mejor dicho, Eva Copa, después el Antonio, qawqhanis lipkataxtan jupanakar. Waljan jiwaspacha lipkataxtan, ukar atendiruchix jupanakax qillqant'ayasipxi, jupanakax sapacha chiqas na tanto gente, tanto jaq'ankatama, uka comunidad apkatama, muy bien, uka p'iqinixa, makatapxi qillqant'ayasipxiya, jani qullqit jaqsarkapxitixa, qax yastarpayanix, yamchixay sapchixay. Entonces, jilatanaka, kullakanaka, naya uk anchhit ratun pant'añ munta, yatiyaniñ munarakta, ninkara sutta, mä constitución, mä chaqat muntañan, a ver, janich walïkar, a ver, jumanakax amuyt'apxarak. Nayax sistwa, mä constitución política indígena originaria Abya Yala. Jiwasan costumbresa, jiwasan saräwisa, jiwasan arusna, ukhamaxañapawa, jan uka q'ara constitución apnaqañäkiti, maya apnaqañaka 2017 nanaka amtapxayätwa, ukhax mayt'unkxarak nayaxa, aka Taracot markatxa, pero kunsa apnaqawayt nanaka lurapxayät chiqapini estatuto, sarapxayätwa, jach'a cabildo, Chile, Perú, kunatakis mistupxayätxa, nanaka mä constitución luraña amuyt'apxayät. Indígenanaka sapa nacionan utjatäna, ukham jiwasam t'aqhistarakitayna uka Bolivia markanjama. Entonces uka indígenanakampi parltapipxayäta, pero jach'a qhapaq mallku awatirix, Ubaldo Apaza Apazaxa, era pues un abogado masterado, ukampixa jaqsatayampi. Ley intsatsa, thurkatapxayätxa, César Cocarico, uk pakik pawsänxa, hermanos, akham apnaqañan, así dirigir, título no paña, ¿por qué no quieren? ¿Puedes justificar? A ver, ¿de dónde siempre viene su procedencia? ¿Cómo no? Nanaka sucrit absonit copia, para que viste, alata. Desde 1467 ukapachat awat. Entonces, Bolivia ukapachat tipachante, ukat awat, jani qullqis ukapachat utjatapat, jani monedas utjatapat, sino trueque. Kunampi, hasta acá Radio San Juan, acá, awayta, panaqta, ja, ukhamanakampi cambio lurapxän. Waliki, así, waliki, hermano. Jilata Jacinto, arst'awaytawa. A ver, tukt'añata kunata jiya, walja jilatanaka suyt'asipkaraki, pachax makiw sarant'araki. Kamst'awaysnasa markachirinakaru qhipa arumpi jilata Jacinto. Waliki, hermano, jilata, nayax sistwa ukalayku, amuyt'apxän, lurt'apxän, ukampi kutikipañäni, aka leyxa, jaquqañäni, uka q'aranakarux, uka q'aranakaxa, caballeros logias satacha jani, sapa provinciaru, mejor dicho, sapa departamentoruxa, jupanakax puripchix, kaysa nacional, jutxapxänxa, jilapartix Santa Cruzankapxi, ukatxa aka media luna, jupanakax amuyt'asipchix, hermano. Entonces, uk amuyxapxi sistwa, solamente parlakiptapxi, aka mä constitución política indígena originaria campesina Abya Yal lurt'añänit, o janich, pues, janich wakiskas. Uk sawiñ munta, últimos arunakampi, jilata kullakanaka, janirak alxt'asipxañäniti qullqinakampi, akarak pä warak, kimsa 2003 jutan, Hormando Vaca Diez, con 50.000 dólares. Ningún dirigente hemos aceptado eso. Después se ha Papás, nuestros tíos, hemos luchado hasta conseguir. Ukat, ukarumpacha iskaptawa qhantatira Sánchez de Lozada. Gracias, jichhürkamaw chiqpachanxa sumpach makatayna, hermano. Ukampi complementariamente, hermano, jilata, humana. Walik. Aka espacio, hermano, wali guspa jaltatawt mawa, Tatito bendicipxätna, hermano. Walik,